Гӏапсара хӏымдыруа хӏнатраква рпны «Абазашта ашва шӏыцква» анкъвакъвра шакӏвшауа швахь йхӏыргӏвазитӏ. Ауаъа йалаз ашвахӏвагӏвчва шврабахӏырдыритӏ, апхын ацӏыхъва йакӏвшуш афинал тшадзрахӏазыруа швхӏырбитӏ. Уахьчӏва хӏнатра апны анкъвакъвыгӏвчва рыуа зынла гӏвыджь шврабахӏырдыруаштӏ – Хӏвырйа Диани Хъабльахь Алини. Арат агӏвпхӏвыспачкӏвынкӏ йызлашӏурпшуашта йрылу швабыжта йщардапӏ. Агӏвыджьгьи апхьарта йыцӏапӏ, йыжвбахауа акласс йцатӏ. Йацыта Калмыков Александр йстудия апны дрыдынхалитӏ, агӏвыджьгьи аршӏыйара зны йангӏащтӏырх амщтахь рбзазара йахъвыкӏхата рхӏвитӏ. Ауаса цӏабырг хӏхӏвапӏта, Диана Къвбина акультура атдзы йадкӏылу «Амара» ахӏвыгӏвчва гвып дрылата дгӏахӏвитӏ. Ауаса лара йшылхӏвауала, ауи лашвахӏвара закӏылагьи йгьапырасуам. Бзита йхӏгвапхитӏ, йхӏгвапхауа хӏгӏайтӏ, хӏгвы чӏвауа хӏцахитӏ. Йыгьсзымхӏвузтӏ хӏахьан, ужвы рыцӏа бзита йсхӏвитӏ. Йщтӏыхын цкьата, ужвы мачӏкӏ йхӏырчӏван, рыцӏа йбзихатӏ. Ужвыгьи арат анкъвакъвыгӏвчва йызлашӏурпшуаш закӏ аъапӏ. Агӏвыджьгьи йырхӏвауа ашваква Хӏасарокъва Бильаль йчӏвыпӏ. Диана йылхӏвауа ашва «Йузысхӏвитӏ суарад», ауи лара апхӏвыспачкӏвын лхӏаль багъьа йаквнагауата йаъапӏ, йауа ухӏварыквын анкъвакъвра швабыж лхъа йазхъалцӏауата дгӏалалтӏ. Сгвапхунта цкьата, сгӏалалын йсзычпуштӏ, йсзычпуштӏ схӏвумцара, вот сгӏалалтӏ. Цкьата йхӏчпушыз гьхӏымдыруазтӏ. Хӏгылан хӏалсуашма, хӏгьалымсуашма, хӏнарахвуашма? Гьхӏымдыруазтӏ. Мачӏкӏгьи сшвитӏ, салсуазшва акгьи збитӏ, йгьсыздырам. Йгьсыздырам. Бхӏазырызшва ббума? Щта. Щта чӏвыбызшвала. Йгӏасыласитӏ аса, йгьсыздырам. Сшвузшва акгьи збитӏ. Осрихьапӏ са базашта, са сгвы знымчвагӏвуа, уай йузысхӏвитӏ са саша, хъарата йпсауа, хъарата йпсауа. Алокӏква йыргӏвызу са сышта, йузысхӏвитӏ уара са суарат. Уа уыщхаква схъыкв шкӏвокӏва сышу, анцӏрала йблахӏару сурат. Осрихьапӏ са базашта, са сгвы знымчвагӏвуа, уай йузысхӏвитӏ са саша, хъарата йпсауа, хъарата йпсауа. Хӏвырйа Диана ашвахӏвара тшадылкӏылищтара 3 сквша ракӏвпӏ йцӏуа. Дгӏажвдырхума асквш 2012-хуз агӏан ашва «Аджьугьала» зхӏвуз апхӏвыспачкӏвын? Злырбитӏ сара апхын хъвтата, смама ушпсауа, ушкӏвокӏвата, ушлата, тачӏала шухӏвахуа. Сара сыхъазла убызкъвид, убсхӏвыпса сыхъазла. Йуарагьи, йубарагьи, йкъвымган бызшвадала. Аджугьала, аджугьала, сышмаджанум хӏамара. Аджугьала, аджугьала, сгвы хауа сашӏа сбзара. Аджугьала, аджугьала, сышмаджанум хӏамара. Аджугьала, аджугьала, сгвы хауа сашӏа сбзара. Сара сыхъазла убызкъвид, убсхӏвыпса сыхъазла. Йуарагьи, йубарагьи, йкъвымган бызшвадала. Хъабльахь Алина Московский посёлок дтапӏ. Апхӏвыспачкӏвын апхьарта йкӏвдыршауа гвыргъьахъвква рпны ауарад чкӏвынква лхӏвумца акӏвпӏ ашвахӏвара шгӏащтӏылхыз. Сынчӏва лаба йцхърагӏарала гвы лчпан «Абазашта ашва шӏыцква» проект дгӏалалтӏ. Сынцагӏвацаз мачӏкӏ сгвакъвпуан, сшвун. Уацӏыхъван сангӏатыцӏыз, ну, сгьазымхъвыцуазта и, ну, бзита йсзыхӏватӏ. Ауасагьи йшстахъыз гьсымхӏватӏ, бзита йсхӏватӏ. Рыла дзыква гӏакважвитӏ, айсраква йдыргваджуа йахъвлапшитӏ. Йацджван цӏыркъал щмал пача, анагара лрыцуа чӏван. Алина ари анкъвакъвра апны йылхӏвауа ашва швабыжта йцӏолапӏ йгьи баргвыпӏ. Йылзыгӏахътӏуашма щта ауи ацӏолара йаздзыргӏвквуш рыхъазла? Бильаль йнаситыз ауарад хӏахьыпӏ йхӏван, ну, мачӏкӏ джьаква, ну, репетировать хӏчпун. Ацӏыхъван бзихан весь. Рахӏа бзита йсзыхӏвитӏ уже. Распевкаква хӏчпауа йгӏахӏцхърагӏитӏ, йгӏахӏыхъвитӏ. Бзита йхӏхӏвитӏ уже рыцӏа. Молодец, молодец. Почему молодец? Почему? Потому что когда закрывает глаза, когда настраивается, на самом деле чувствуется душа песни. Ауарад злачважвауа, ауагӏа шаладзуаз, гӏазабта йырбуз, амла йагун, ахьта йащуан, ауи аупӏ йызлачважвауа. Уахьчӏвала Хӏвырйа Диани Хъабльахь Алини Калмыков Султан йпны рашвахӏвара зъазара йаладырхӏитӏ. Ауат рашваква гӏанзыршаз Хӏасарокъва Бильаль анхара шакӏвшауала дразыпӏ. Йауаштӏ, йбзипӏ, ауи ахъа хӏангӏалага асхъан тӏакӏв йбаргвын, амакъым дырдырындзкӏьара, ажваква дырдырындзкӏьара. Дианагьи Алинагьи. Ужвы бзичкӏвынта йымгӏвайситӏ, абар Саша дрыдынхалитӏ, дшрыдынхалыз убитӏ. Йщаквгылитӏ рбыжьквагьи, мачӏ-мачӏымцара рыцӏа йгӏахвитхитӏ, рыцӏа хвитта йгӏатыцӏитӏ Алина лбыжьгьи, Диана лбыжьгьи. Ауи акӏвпӏ, ауи акӏвпӏта, сара сшхъвыцуала зымгӏва йшатахъу апшта йымгӏвайситӏ. Афинал гӏаргванхапхьадзагьи анкъвакъвыгӏвчва ргвакъвпра йалахӏитӏ, ауаса ауи йацта рынхарагьи рахӏа йджьгархитӏ. Ауат ужвыгьи заман рымаркӏвапӏ намдзарата йаъу гӏалыркӏгӏата йрыдынхалырныс. Рцхърагӏагӏв Калмыков Александр ари ауыс апны хьаныкъвакӏла дгьгылуам, ауи акӏвпӏта афинал йбыжьгуш ашва шӏыцква абзазара йшалалуаш йгьи щардала йшбыжьгуш чакь гьалам.